The lily of the hills. 180, okay? YouTubers pun na. Epana sa. Nali mai, cheli mai, pao na dai. Putu mai, sema wei mai. Nao tu mai, sema wei mai. Mai na mai sa. Beivo to ku de ya. Dao tsa mai ne pao li bue. Sano, sema wei mai Beivoli sa. Hong a lo, pao lo, pa lo. Ma te te le no Beivoli mai. Beivo sa. Pu pa pa mo zai chi. Aga pa ma rei le. Hata pa le ye ji le hana pa ya ka ma su chu ka le. Hata cheli mai te le hi le ji ka le ja ka ma zo ve ji le. Hata pu thou zai de ji ta poi mo rei chu chai ya ka poi la chai ya ka le. Sano Beivo sa dao tsa mai ne pa hong de December. Chou li chei pa hou we. Ata taisa taile chu chei pa, wei pa hou hou ta mo dao tsa mai ne. Ata chou li hou la ta ka pa kai ba. Ano be hana sa dao tsa mai ne. Cheli mai ja, cheli mai pa pao na da. Beivo mai nya ku de ja. Tu we thou rai chu yi ku za. Mai nya pia pia. Ngau vei nu. Sano puza bai haka pa bai du sa hong se de. Tele lo ta. Inu ma cho de o. Inu ma cho bu de. Cho ma pon nai nu pa bai bai pa so na na bu. Mai tao li nu ma po chi lu le de mo ha. Sano bai haka pa di sa ma po tao li lo so e. Sano cheli mai. Nali mai. Tsa mai chi nu, Naga mai, Pao mai nu, cheli mai, pa, sema wei mai, pa, pao na da, se. Go. Yeah, yeah, coming, coming. Di phone here aku. Church kala la. Hey, church kala la. Hai, thupui wale. Hello. Hello. Happy birthday. Hey. Ka vai ta da. Yi dao ma tao li re. Wow. Ji tao lai, ni ma tao biu mo. Ka ka, wa mo. Wa to re. Ni ha. Ai, bene fans mai to mo ha. Bene fans mai to mo. Hello. Hello, man. Say hi, we play, we play, yeah. Sü lo, ka ta la. Sü to ve to. Raining.